Shvngbe kaq svng pàmvrá, deni tal lúnshvlv́m Gvray mungkà Mako dvbùshv̀ng mungkà 2 tut 1 ciq kèní 12 ciq høq taqshvlv́m wàí. Kadv́ngni màlé dvgvp Yesu nø Kapernum rìng svng vrá gungá mì nø, ang nø chø̀mmø v̄le wa kà vsvng rìí tá bǿà kvt, welang íni vsvng gvzà kø̀m ráì nø bv́ngkà chvt yv́ng gø rúngrà mvcv́ng høq íá mì. Wekvt angí angmaq svng Gvray mungkà dvshvngòe. Wekvt hí orshì vsvng tiq gǿ vsvng vbì gǿí baq vtnà, vsvng luksuk tø̀ng weí Yesu yv́ng svng tvp baq mvlún lóngà. Wekvt angmaqí Yesu tvnu dvng rvgùng jaqò nø, hí orshì gǿ vyv̀ng lòcha angmaqí lá daqà. Angmaq kv́mnøt svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt, hí orshì pè svng angí, ngà cèá, nà mvrà chutnvng bǿngà, a lòe. Weí weyv́ng rung we dvrá svrarì tiqmaq nø angmaq nøt vdòngø dvdvmò nø, yapè nø pàwá yadø shø̀n e ma. Ang nø Gvray kaq shvyǿm we kà shø̀n e le. Gvray ang tiq pè wa mø̀í nìnø mvrà nø kagǿí chutdv́ngòe ma, wae. Angmaq nøt vdòngø wedø dvdvmò we svng Yesuí chv̀ng dǿmò rvtnø, angmaq svng, namaq nøt vdòngø pàwá wedø dvdvmnønge ma. Hí orshì gǿ svng nà mvrà chutnvng bǿngà, èv̄l lò kà mø̀í ni, èkungshì, nà pèlu èlushì nø, èdìvm, èv̄l lò we yakà ni, kakà té shǿn yòr e ma. Vsvng angcè pè nø rvgaq tø̀mø mvrà chutnalv́m vmíng vkv́ng vl we namaqí shálv́m dvpvt, angí hí orshì pè svng a lò nø, nà svng ngàí v̄l vtnøng, èkungshì, nà pèlu èlushì nø, nà chø̀m svng èlo, a lòe. Wekvt wepè cøt wakungshì nø, pvlu lùng lv̄ngshì sórí shvngbe mv́rdv̀mø, welvng íni tv̀m búngá mì. Weyv́ng kèní angmaq shvngbe daá mì nø, Gvray mv́rdvgùng shvringò sórí yadø í we nø, nøngmaqí kadvgvp gø mvyv̀ng dá rì, wae. Mungkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.